Berdasarkan data dari Kantor Wilayah Kementerian Agama Kalimantan Selatan, hingga Minggu 23 Juni 2024, terdapat enam jamaah yang telah wafat di Arab Saudi. Kabar ini tentu menjadi duka yang sangat mendalam bagi keluarga, karena jasad mereka kada bisa dibawa ke tanah air. Berdasarkan data dari Kantor Wilayah Kementerian Agama Kalimantan Selatan, hingga Minggu 23 Juni 2024, terdapat enam jamaah nang telah wafat di Arab Saudi, yaitu Sirun Muheri Sarkawi, umur 79 tahun, kloter 7, Barito Selatan, Kalimantan Tengah, wafat di RS Mekah, Sabtu 8 Juni 2024, pukul 13 lewat 14 waktu Arab Saudi. Penyebabnya infeksi paru wan gangguan jantung. Hidayatus Sibian, umur 50 tahun, kloter 18, Tabalong, wafat di RS Arafah, Jumat 14 Juni 2024, pukul 18 lewat 15 waktu Arab Saudi. Penyebabnya shock kardiogenik, heart failure, hipertensi, DM non-insulin. Haji Supian Suri Sarkawi, umur 57 tahun, kloter 14, Hulu Sungai Selatan, wafat di Mina, Minggu 16 Juni 2024, pukul 6 waktu Arab Saudi. Penyebabnya cardiac arrest. Restina Ahmad Syah Aun, umur 57 tahun, kloter 15, Tapin, wafat di Mina, Senin 17 Juni 2024, pukul 11 lewat 30 waktu Arab Saudi. Penyebabnya shock kardiogenik. Sumiati Muhayan Ihsan, umur 72 tahun, kloter 11, Tanah Laut, wafat di RS King Abdullah Mekah, Sabtu 22 Juni 2024, pukul 17 lewat 12 waktu Arab Saudi. Penyebabnya shock kardiogenik. Hajah Raudah Amit Mansur, umur 72 tahun, kloter 19, Tabalong, wafat di Hotel Mekah, Minggu 23 Juni 2024, pukul 6 lewat 45 waktu Arab Saudi. Penyebabnya shock hipovolemik atau hipoglikemi atau COPD. Ketua PPIH Debarkasi Banjarmasin nang jua Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Kalimantan Selatan, Muhammad Tamrin, mengucapkan duka wan belasungkawa atas wafatnya enam jamaah haji. Kabar ini tentu menjadi duka nang mendalam bagi keluarga, karena jasad mereka kada bisa dibawa ke tanah air. Muhammad Tamrin mengajak sabarataan warga di Banua untuk bersama-sama mendoakan jamaah haji agar diberikan kesehatan wan keselamatan hingga pemulangan dari Arab Saudi ke tanah air.